गोपाल दा गाड़ी ले आया? नी यार, तमारो आज पतो चलियो, ले आयो नी। जब तो गोपाल दा एक राउंड घुमा दो यार। घुमाई दूंगा नी, के का घूमणो पे ना। मारे, मारे। जा, पेला तू घूम ले जा। जाओ, पेला तम घूम लो। ओ भाई, चल आइया। ओ भाई, ओए, ओए। ले बस। और के का घूमणो? क्यों? हाँ। अरे, इनका दोई का चैनल को नाम कई है यार, तमीज पूछो नी इनसे। ओ हरिओम, जितेन भैया। हाँ गोपाल दा, कई करिया? अरे यो बताओ यार, तमारा चैनल को नाम कई है? हमारा चैनल को नाम एमपी टूर बाय विकास। दोस्तों सुनियो, इनका चैनल पर लाइक, फॉलो, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करो। बड़ी अच्छी कॉमेडी बनाए, बड़े अच्छे वीडियो बनाए, धार्मिक भी बनाए अपने मध्य प्रदेश में। जय राम जी की।